Ziouv aac, yie mbuo daaih taux meih nyei Ziouv nyei nza'hmien. Yie mbuo daaih ceng Ziouv meih, là se yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo kungx daaih taux laengz zingh Ziouv meih. Yie mbuo thuộc faaux meih, weic zuqc meih njoux yie mbuo nyei zuiz-mienh nyei zuiz. Tov Ziouv meih bun yie mbuo jangx jienv, yie mbuo luôn luôn jangx meih. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc yie mbuo tiếp tục bước vào mùa Ziouv Yesu cuotv seix nyei zipv oix zuqc nhắc nhở yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo luôn luôn jangx taux Ziouv nyei món quà ban bun yie mbuo zuiz-mienh, là se chính Ziouv Yesu daaih njoux yie mbuo zuiz-mienh nyei zuiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Naaiv norm ziangh hoc yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh gorngv mbuox yie mbuo, nhắc nhở yie mbuo nyei hnyouv, guiex Ziouv meih nyei waac, bun meih nyei danh duqv vinh hiển, meih nyei nyungc-nyungc eix duqv cuotv yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yie mbuo laengz ceng Ziouv meih. Yie mbuo dor-ziec daux gaux dengv Yesu mbuox. Aamen. Nor laengz zingh ca đoàn oc. Trước khi mbuo zueiz njiec nor mbuo chúc phúc bun ga'hlen mienh oc. Gorngv haaix nyungc longx nhất bun mbuo nyei xung quanh nyei mienh oc. Nor laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic oc. Mbuo ngam mbuo bieqc 12 wuov hlaax nyeic oc. Mbuo cảm thấy nor không khí hnangv haaix? Không khí hnangv nor? Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv Yesu cuotv seix zipv wuov la'taux nor mbuo za'gengh a'hneiv oc. Laengz zingh Ziouv a'hnoi nor, yie mbuo i gox nor, yie mbuo duqv mời mingh dự nor, Giáng sinh đầu tiên yiem hnyangx oc, yie mbuo mingh duqv mingh tham dự oc. Là se cộng đồng tin Chúa yiem nước ngoài daaih yiem Hà Nội, lu wuov tổ chức yiem nhạc viện Hà Nội. Weic yie mbuo mingh taux naaic nor, lu mbuo nyei chủ đề nor, lu nyei tự nhiên là, khi yie mbuo tham dự, yie mbuo tin tưởng taux, yie mbuo ziouc hnamv gorngv yie mbuo doix yie mbuo yiem nước ngoài, taux yietc norm hnyangx taux aqv, yie mbuo jangx taux biauv nyuoz ga'naaiv-gox yiem yie mbuo nyei quê hương oc, rất là jangx oc. Tự nhiên, a'hnoi nor yie buatc nyungc, lu yiem nước ngoài nor, lu ziouc rất là jangx lu nyei biauv yiem norm mùa Giáng sinh. Tất nhiên yie maaih norm suy nghĩ hnangv naaiv. Lu mbuo daaih naaiv, camv dauh daaih naaiv phục vụ yiem mbuo Việt Nam nyei guoqv oc. Thậm chí maaih deix yiem naaiv, daaih naaiv giáo sĩ zoux kinh doanh, lu ziouc daaih phục vụ yiem mbuo nyei đất nước oc. Lu mbuo ziouc trả ra camv nyungc oc. Giả sử lu mbuo daaih taux naaiv, lu mbuo mv chấp nhận, lu mbuo zuqc dùng bỏ oc. Doix bun ninh mbuo nzauh hnangv nor oc. Weic yie liên tưởng taux Ziouv Yesu, khi ninh giáng thế njiec naaiv baamh gen nor, ninh njoux mbuo zuiz-mienh, ninh phục vụ mbuo, mv baac baamh mienh guangc ninh oc, từ bỏ ninh oc. Mv duqv ninh hnyouv mun haic oc. Hnangv naaic haiz mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc ganh laengz zingh Ziouv. Aamen, mienh muoz-doic. Yiem mùa Giáng sinh nor mbuo za'gengh laengz zingh Ziouv, weic zuqc ninh ban Ziouv Yesu daaih bun mbuo. Đáng ra mbuo dorngc zuiz mv baac nhờ Ziouv Yesu mbuo duqv njoux. Aamen, mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic ih hnoi yie gorngv, oix gorngv nor chủ đề, yie gorngv nor, gorngv taux mbuo nyei hnyouv hiuv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en oc. Mbuo mangc yiem Te^saa^lo^ni^gaa oc, da'hmz zaang 16 wuov yiemc mingh taux 18 wuov yiemc oc. Ging-Sou ninh gorngv naaiv oc. Te^saa^lo^ni^gaa một oc. Mbuo mangc oc. Yie tov phép doqc. Oix zuqc zanc-zanc orn-lorqc, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Naaiv Ziouv gorngv naaiv yiem Faalo gorngv mbuox mbuo nor, mbuo oix zuqc haaix nyungc yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv oc. Tov mienh muoz-doic haih gorngv ga'hlen mienh oc, laengz zingh Ziouv nyungc-nyungc oc. Thực ra, hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en aqv, fai haaix nyungc lại cực kỳ quan trọng oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en nor, maaih norm hnoi nor, mbuo ziouc hnangv nor, bồn chồn oc, tác giả Thi Thiên ninh se nhắc ninh bản thân oc, nung la'kuqv ninh nyei hậu vệ, zoux ninh hỡi nyei linh hồn. Ninh njoux meih cuotv koi zuiz yiem buoz-ndoqv, yiem deic nyuoqc cuotv daaih. Ninh zorc longx mbuo, nyungc-nyungc ninh zoux bun mbuo. Nên se gorngv mbuo mv hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en nor, mbuo nyei yiem seix zaangc nor, maaih tiếp theo, maaih joux Ging-Sou yiem Thi Thiên 100 ninh gorngv naaiv, mbuo bày tạ ơn orqc, duqv Tin-Hungh njoux mbuo orqc. Nên se gorngv mbuo mv hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en nor, yiem mbuo nyei seix zaangc nor ziouc kouv haic. Mbuo mv cảm nhận duqv Ziouv Tin-Hungh yiem njiec mbuo nyei maengc orqc. Nên hnangv naaic, lòng biết ơn là hnangv nor, hiuv en naaic za'gengh cực kỳ quan trọng. Nên hnangv naaic nor mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, đặc biệt naaic mbuo hiuv duqv Ziouv, rõ ràng mbuo nyei seix zaangc mv zeiz nyungc-nyungc yiem bieqc mbuo m'zing zeiz nyaiv. Maaih deix mbuo nyei nan đề nor mbuo laengz zingh Ziouv weic mv diuh jauv cuotv, yie se gorngv hnangv naaiv, thực ra quan trọng, mbuo nyei trách nhiệm, quan trọng, mbuo mangc hnangv nor. Và ih hnoi yie oix gorngv taux zoux naaiv haaix nor bun mbuo hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh weic nyungc-nyungc. Và diuh jauv yie gorngv taux, yie gorngv taux nor khía cạnh, mbuo nyei hnyouv mangc, mbuo haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh nyei en orqc. Mbuo baamh mienh nor, maaih dauh mục sư ninh gorngv hnangv naaiv, mbuo baamh mienh nor rất là kỳ lạ orqc. Haaix dauh zoux longx bun mbuo, mbuo ghi jienv nên hnangv naaic, nziaaux mbuonc guiex mbuo ziouc ndaai liuz, mv baac haaix dauh gorngv deix zoux mv benx bun mbuo, ninh doix khắc vào bia đá orqc, ninh maiv zeiz la'kuqv duqv. Nên mbuo baamh mienh rất là buồn, đôi khi maaih deix mienh zoux bun mbuo ziepc diuh longx, nhưng maaih diuh, nduqc diuh lu, cảm thấy lu zoux mv longx bun mbuo. Mbuo hiuv duqv mbuo jangx haaix nyungc nyei fai? Mbuo jangx kungx wuov diuh mv longx hnangv. Wuov dauh ninh gorngv mbuox yie hnangv naaic, yie jangx, maaih deix bạn thanh niên, đôi khi lu ga'naaiv gox hemx nduqc joux hnangv, có thể là ga'naaiv gox oix bun lu longx, mv baac lu nouz, lu bắt đầu quảng béo, lu thù hận lu ga'naaiv gox, trong khi lu mv jangx taux lu nyei maa duqv lu cuotv nor ziouc kouv hnangv haaix nor, trả giá hnangv haaix nor, uix lu mbuo hlo faaux, nduqc joux ga'naaiv gox hemx hnangv, nên lu mbuo ziouc phủ nhận tất cả nyungc-nyungc. Nên mbuo baamh mienh aqv, laaic se điểm yếu mbuo loài mienh orqc, thông thường mbuo oix zuqc mangc buo diuh. Và khi gorngv taux baamh mienh, mbuo baamh mienh aqv, yie oix gorngv taux, có thể mbuo gorngv maaih buo nyungc orqc. Mbuo maaih quá khứ naaic, zeiz nyaiv? Mbuo maaih hiện tại orqc, nor mbuo maaih tương lai orqc. Nor mbuo mangc bieqc quá khứ hnangv haaix nor, mangc bieqc hiện tại hnangv haaix nor, mbuo mangc bieqc tương lai hnangv haaix nor, ninh se xác định, tiuv yienc goiv yienc mbuo nyei hnyouv. Yiem Ging-Sou gorngv, maaih norm câu chuyện hnangv naaiv orqc, yiem dân Israel orqc, hình bóng geh bun mbuo nor mv kang jauv orqc. Nor mbuo thử jangx taux dân Israel gaax, lu mbuo se ih norm dân, yiem Ai Cập zoux dân nô lệ orqc, thậm chí lu guaax duqv cuotv, guaax duqv cuotv duqv zuqc nanv daic. Lu mv maaih tương lai, lu mv maaih hy vọng, thực sự là ih norm dân coi như là vô vọng orqc. Và Ziouv Tin-Hungh daaih taux zoux camv nyungc phép lạ, njoux lu mbuo cuotv khỏi lu nyei nô lệ orqc, dorh lu mbuo cuotv ih norm siang-dorngh. Nor mbuo để ý, nor chặng đường lu mingh đồng vắng aqv. Khi lu mangc mingh quá khứ nor, lu laaic mv jangx taux lu dongh zuqc nô lệ, dongh zuqc mborqv, zuqc hành hạ, lu guaax zuqc daic. Nhưng khi lu mbuo mangc bieqc Ai Cập, lu mangc bieqc lu quá khứ aqv, lu mbuo kungx jangx taux củ hành củ kiệu hnangv orqc. Meih mbuo doic jangx nyei fai? Kungx jangx taux củ hành củ kiệu hnangv. Thậm chí naaic lu mbuo gorngv, yiem đồng vắng naaiv mv maaih nyungc nyanc orqc. Mv baac naaiv yaac nyanc haaix nyungc naaiv wuov, mv maaih nyungc benx nyanc orqc. Hỡi mienh muoz-doic, zingx hnangv naaic, và cũng khiến lu mbuo lầm bầm orqc, khiến họ lu mbuo vấp ngã, và thậm chí là ziangh norm thế hệ, lu mbuo mv oix Ziouv nyei waac orqc. Nên hnangv naaic, khi mbuo mangc bieqc mbuo nyei quá khứ nor, dauh dauh mbuo maaih quá khứ zeiz nyaiv, mienh muoz-doic. Khi mbuo mangc bieqc mbuo nyei quá khứ mv sienx Ziouv, mbuo jangx taux haaix nyungc? Mbuo dongh jangx mbuo zuqc nô lệ, mbuo zoux Saadaan, yiem Saadaan nyei buoz-ndiev maiv? Maaih Ziouv njoux mbuo cuotv diuh jauv. Meih jangx taux Ziouv zoux phép lạ njoux mbuo cuotv khỏi diuh jauv maiv? Fai mbuo jangx taux củ hành củ khoai, nyanc naaiv wuov nyanc hopv nyei jauv hnangv? Yie oix gorngv yietc câu chuyện, gorngv norm gouv naaiv orqc. Maaih dauh auv, mục sư nyei auv orqc. Mục sư nyei auv orqc, dorngc zuiz, dường như nor dorngc zuiz naaic zuqc daic nor. Và bắt đầu Saadaan daaih cám dỗ ninh gorngv hnangv naaiv, ninh gorngv mbuox da'auv hnangv naaiv, se gorngv meih mv sienx Ziouv nor, chắc là meih se benx yietc dauh ngôi sao orqc. Meih đời sống chắc chắn longc zuqc mv dauh nqox kouv hnangv naaiv orqc. Meih maaih norm tương lai hoàn toàn khác mv zeiz kouv hnangv naaiv. Và da'auv zuqc Saadaan nduov orqc. Và ninh bắt đầu ấp ủ ninh yiem ninh gorngv hnangv nor, cuối cùng nor ninh quảng, da'auv quảng Ziouv orqc. Và trở nên ninh dorngc zuiz yiem naaiv baamh gen orqc. Nên hnangv naaic, đối với mbuo nyei quá khứ ni, mbuo oix zuqc jangx duqv đúng orqc. Aamen, mienh muoz-doic. Yiem Ê-phê-sô mbuo mangc, mbuo mangc yiem Ê-phê-sô sou, yiem Ê-phê-sô sou, mbuo hiuv dingc gorngv Phao-lô aqv, tại sao ninh cứ gorngv deix waac bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh, ninh luôn luôn gorngv mbuo quá khứ se dongh haaix dauh. Và rõ ràng yie sienx aqv, Ziouv guix Phao-lô fiev daaih bun mbuo maaih chủ đích, bun mbuo weic zuqc mbuo baamh mienh jangx sieqv, la'kuqv sieqv haic orqc. Mbuo la'kuqv Ziouv njoux mbuo yiem haaix cuotv daaih. Ih zanc mbuo duqv longx, tự nhiên mbuo cứ là tự nhiên mbuo longx. Và thậm chí Ziouv njoux mbuo, mbuo vẫn duqv baengh orn, vẫn maiv nyungc nouh. Phaolô ninh nhắc nhở bun mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh mbuo duqv njoux cuotv daaih. Yiem đoạn 2 orqc, gorngv hnangv mbuo nyei quá khứ là nào là daic weic zuqc dorngc zuiz yiem buoz-ndiev, mienv nyei buoz-ndiev, weic zuqc mbuo se học đòi orqc, mbuo bắt chước thói quen mienh nyei orqc, zingh mbuo vâng phục vua cầm quyền orqc. Có nghĩa là mbuo vâng phục Saadaan orqc, là mbuo zoux ninh nyei nô lệ orqc. Mbuo ziangh yiem doix mbuo nyei xác thịt, mbuo nyei hnyouv hnamv hàn zoux orqc, nên trở nên Saadaan nyei của ngoài orqc. Nên Ziouv hnamv mbuo, Ziouv njoux mbuo cuotv daaih nyungc-nyungc. Nor Phaolô ninh gorngv cuotv, da'ziex yiemc ninh gorngv naaiv, trước kia mbuo se là mienh người ngoại, mbuo mv maaih giao ước, mbuo mv thuộc về Ziouv Tin-Hungh orqc. Yiem naaiv lungh ndiev mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo mv maaih Ziouv Yesu hoàn toàn, mbuo vẫn sống ziangh yiem vô vọng hnangv. Và khi mbuo từ già mbuo tải mình đó, hnangv nor, nor laengz zingh Ziouv, nhờ Ziouv Tin-Hungh, Yesu, nor mbuo từ chuẩn bị tải daaih taux nitv fatv Ziouv Tin-Hungh orqc. Nên Phaolô tại sao ninh nhắc bun Ê-phê-sô wuov deix jauv gorngv, ninh oix gorngv bun dongh liuz sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc jangx Ziouv Tin-Hungh nyei en. Phaolô ninh fiev bun Ko^lin^to Zingh ziouc gorngv hnangv naaic, oix zuqc jangx taux đa số meih mbuo, đều meih mbuo là hèn mọn mienh hnangv mienh haaix wuov. Tại sao Phaolô gorngv laaix? Có phải là hạ nhục mbuo nyei fai? Mv zeiz orqc. Bun mbuo jangx taux Ziouv. Ziouv njoux mbuo yiem haaix cuotv daaih. Weic khi mbuo baamh mienh la'kuqv nor, mbuo baamh mienh kiêu ngạo orqc, trở nên giỏi, mv hiuv haaix nyungc se cuotv orqc. Nor laengz zingh Ziouv, khi yie sienx Ziouv, thời gian sau khi mà yie doqc yiem Rôma sou, buo đoạn đầu tiên nor, và yie doqc buo đoạn là yie buatc da'buo kang Ging-Sou là gorngv taux yie, yie mv maaih ndie-aa nyungc bun yie gaax, yie mv benx, yie doix nor nziouv yiem ga'ndiev wuom vô vọng hoàn toàn orqc, thậm chí là mangc mbaam bieqc ân điển, Ziouv nyei ân điển hnangv, thậm chí hnangv naaic, yie có thể đồng ý duqv doix Baulo gorngv nor orqc. Yiem Baulo gorngv orqc, mặc dù theo chuẩn mực ga'nyiec, yie mv dorngc camv, yie mv hopv in hopv diuv, mv nziaauc sieqv nziaauc dorn, yie mv mborqv jaax geh haaix dauh, yie mv nimc haaix dauh ga'naaiv. Mangc yiem ga'nyiec có vẻ rất ổn, mv baac khi Ziouv gorngv, yie hiuv thực sự yie se haaix dauh nyei bản chất haaix nor. Yie rất laengz zingh Ziouv, Ziouv njoux yie. Và khi jangx taux naaiv deix jauv aqv, là khiến yie bangc jienv Ziouv. Za'gengh mbuo baamh mienh mbuo zuqc jangx en, Ziouv njoux mbuo yiem haaix cuotv daaih. Maaih dauh mienh mbuo heuc vua Ndaawitv orqc. Khi mà Ziouv njoux ninh, ninh zeix ninh faaux zoux hungh yiem dân Do Thái. Và khi ninh faaux zoux hungh aqv, ninh hnamv nor, yie se hungh, yie là hungh, yie có thể zoux duqv nyungc-nyungc. Ninh trở nên kiêu ngạo orqc. Ninh gorngv nor, ninh longc baeqc dauh nyei auv orqc. Ninh daix wuov dauh nyei nqox, ninh dorngc zuiz yiem Ziouv nza'hmien. Và mbuo hiuv, khi mà Ziouv sai tiên tri Nathan daaih taux, gorngv mbuox mbuo hiuv vua, tiên tri Nathan là ninh gorngv hnangv, oix zuqc jangx yie heuc meih yiem ndongh gorc daaih, weic meih chỉ là mangc ba'gi yungh nyei mienh hnangv. Meih mv zeiz dòng dõi vua chúa quyền quý orqc. Chính yie aqv, heuc meih. Heuc Saulo giải cứu meih yiem kẻ thù nyei buoz-ndiev cuotv daaih. Nyungc-nyungc meih maaih ih hnoi aqv, là se yie ban bun meih, tại sao meih dorngc zuiz. Nên khi mbuo baamh mienh mbuo la'kuqv mbuo yiem haaix daaih, mbuo nzeix dorngc zuiz orqc. Nên hỡi mienh muoz-doic, mbuo zuqc laanh mbuox laanh. Mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo yiem haaix cuotv daaih. Aamen, mienh muoz-doic. Mbuo gorngv mbuox mienh bên cạnh orqc, mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh njoux mbuo yiem haaix cuotv daaih nor. Nên hnangv naaic yiem I^saa^laa^en nyei mienh aeqv, ninh mbuo mv jangx taux, ninh mbuo là từng zuqc zoux nô lệ, ninh mbuo mất quyền sống, ninh mbuo mv duqv maaih tương lai, ninh mbuo có thể zuqc nanv daic, ninh mbuo có thể zuqc daix daic bất cứ lúc nào, ninh mbuo vẫn mv jangx taux naaiv deix jauv. Ninh mbuo yaac zuqc nduov, zuqc nduov ga'kiuv, ninh mbuo quay lưng caux Ziouv Tin-Hungh orqc. Nên hỡi mienh muoz-doic, khi mbuo jangx taux mbuo nyei quá khứ nor, mbuo zuqc mangc bun ninh đúng naaiv. Maiv dungx mangc dorngc orqc. Nyei bản thân yie khi mbuo jangx taux nyei quá khứ nor, yie luôn luôn laengz zingh Ziouv. Ziouv, se gorngv mv maaih Ziouv, chắc chắn ih hnoi yie zuqc njiec địa ngục daic orqc. Mv hiuv duqv yie za'eix duqv ziangh yiem naaiv lungh ndiev maiv. Và nếu yie daic nor yie njiec địa ngục aqv. Nên sau đó yie maaih norm ý tưởng, yie gorngv, với yie mv daic yie zuqc vẫn ziangh jienv naaiv. Và wuov norm ziangh hoc yie mường tượng gorngv nyei đời sống lâu nhất có thể, và chắc chắn yie se zoux, yie daux công chức orqc. Yie ndorm mingh yie muonz nzuonx, và cuộc sống là baengh orn vô vị orqc, zong zong hnangv nor orqc. Nên hnangv naaic, yie laengz zingh Ziouv. Nên hnangv naaic hỡi mienh muoz-doic, oix zuqc jangx taux mbuo nyei quá khứ naaiv. Oix zuqc jangx taux haaix nyungc tệ nhất cuotv daaih, và lâu nhất mbuo gorngv nor. Nên đôi khi yie gorngv naaiv mv zeiz, yie gorngv naaiv đôi khi yie phải nhắc một số mục sư aqv. Se gorngv dauh mục sư mv maaih Ziouv, mv dauh mv maaih Ziouv ziouc daic nyei orqc. Mv dauh mv maaih Ziouv chắc chắn là hnangv nor daic từ lâu orqc. Nên khi jangx taux diuh jauv aqv, thực ra yie maaih norm thái độ bun mbuo hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en orqc. Aamen, mienh muoz-doic, hnangv naaic. Khi mbuo mangc bieqc quá khứ, oix zuqc mangc đúng orqc. Mv dungx mangc dorngc orqc. Mangc oix zuqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en, jangx Ziouv njoux mbuo cuotv từ haaix daaih. Da'nyeic hnoi, có thể gorngv hnangv naaiv, và khi mbuo mangc, mangc bieqc hiện tại, mbuo jangx hiện tại orqc. Hiện tại ih zanc mbuo nor, juangc hnangv dân Israel mingh yiem đồng vắng laic orqc. Rõ ràng mbuo hingv gaengh mingh vào thiên đàng. Rõ ràng mbuo yiem naaiv ndau, mbuo zuqc vẫn maaih nan đề. Mienh muoz-doic, có công nhận mbuo nyei seix zaangc maaih buonc zuqc kouv naanc nyei fai? Maaih dauh mục sư ông ninh gorngv naaiv, maaih dauh daaih taux gorngv, mục sư aac, tov Ziouv bun yie, bun yie liuz nyungc-nyungc nan đề. Mục sư gorngv, meih oix yie tov Ziouv bun meih nzuonx caux Ziouv maiv? Nên hnangv naaic, mbuo yiem naaiv norm ndau, mbuo vẫn maaih. Mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh maaih nan đề orqc. Ngay cả maaih deix mbuo buatc maaih luov maaih rất là chán nhàn mv baac luov vẫn maaih nan đề orqc. Jiex nor doanh nghiệp luov ziouc maaih nan đề hlo, haaix nyungc faix, nan đề faix, mục sư ninh ziouc maaih. Maaih deix yiem hội thánh mbuo gorngv buonc luov, hội thánh hlo maaih nan đề hlo, hội thánh faix maaih nan đề faix. Nói chung là mbuo oix zuqc chấp nhận diuh jauv orqc. Yiem norm ndau, mbuo yiem ndau mbuo zuqc vẫn maaih nan đề. Cho nên là mbuo nyei seix zaangc là hnangv naaic. Gorngv mbuox ga'hlen mienh, chào mừng mbuo yiem seix zaangc maaih nan đề orqc. Và chúng ta thử nhớ đến dân Israel nhé. Mbuo thường jangx taux dân Israel aeqv, ninh mbuo duqv, vừa duqv giải thoát, thoát khỏi sự nô lệ, ninh mbuo mangc buatc nyungc-nyungc phép lạ Ziouv zoux cực kỳ diệu orqc. Nhưng mà khi ninh mbuo thoát khỏi sự nô lệ, ninh mbuo ziouc bieqc đồng vắng orqc, bieqc sa mạc. Sa mạc là mbuo hiuv duqv aqv, nqaai orqc, mv maaih wuom orqc. Gorngv taux sa mạc là mbuo hiuv duqv kouv nyei dorngx orqc. Yie nor môi trường là yuv oix orqc. Mienh muoz-doic, ninh mbuo bắt đầu lầm bầm, ninh mbuo bắt đầu lầm bầm. Và nhưng ngạc nhiên thế này. Weic zuqc ninh mbuo hnangv jangx taux, ninh mbuo yiem norm đồng vắng naaic hnangv nor. Yietc hnoi, Ziouv yiem, Ziouv zoux mouc jiex daaih buang jienv mba'hnoi mv bun ninh mbuo yuoqv. Yie muonz Ziouv bun douz njiec, bun ninh mbuo mv juang, mv bun juang daic orqc. Nor yietc hnoi nor, ngoài trừ ngày Sa-bát orqc, mana yiem ngaih lungh ndortv njiec ndau orqc. Haaix zanc ninh mbuo haaix zoux nyungc fai? Ziouv nyei phép lạ uix ninh mbuo hlaaix, rồi 40 hnyangx aqv, vang ndau vẫn mv tiux orqc. Đất vẫn mv zuqc, mặn mv zuqc tiux orqc, la'haux mv tiux, vẫn mv zueih orqc. Nên thực sự hnangv nor, Ziouv nyei phép lạ geu mbuo hnoi-hnoi oc. Nhưng mbuo baamh mienh là hnangv naaic oc. Đôi khi mbuo rất là tiêu cực oc. Mbuo mv mangc buatc nyungc-nyungc Ziouv zoux nyei, nyungc Ziouv zoux nyei. Mbuo kungx mangc buatc haaix nyungc. Yie jangx maaih deix sienx Ziouv nyei mienh lamh mbaamh gorngv naaiv, Ziouv aac, wuov dauh maaih wuov nyungc, yie mv maaih nyungc. Yie gorngv naaiv, oix zuqc mangc bieqc nyungc-nyungc Ziouv zoux bun mbuo nyei ziex nyungc oc. Tại sao mbuo mv hiuv nor fuqv, mbuo mv nyanc duqv mana hnoi-hnoi ndortv njiec. Ziouv nyei bảo vệ gan mbuo mingh hnoi-hnoi. Nên hnangv naaic, mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv. Mbuo mangc buatc nyungc Ziouv zoux. Aamen, mienh muoz-doic. Yie gorngv, Ziouv gorngv hnangv naaiv, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Khi maaih Ziouv nhậm lời mbuo nyei waac hnangv oc. Aengx maaih Ziouv mv nhậm lời, Ziouv mv gaengh nhậm lời mbuo nyei waac, tov Ziouv nor mbuo mv laengz zingh oc. Nhưng yie se gorngv hnangv naaiv, Ziouv longx ngay cả nyungc-nyungc dongh ninh mv muangx mbuo nyei waac. Longx ngay cả yiem wuov nyungc mbuo mv muangx. Doix mbuo dauh gu'nguaaz ninh gorngv hnangv naaiv, Diex aac, bun yie dingc, yie mingh nziaauc, meih bun ninh meih nyei fai? Chắc chắn là mv bun, weic zuqc ninh dorh cuotv ga'nyiec là nguy hiểm oc. Fai ninh gorngv, Maah, bun yie zungh nzuqc dorn, yie buoqc wuov dauh gorx, maaih zungh nzuqc dorn bun yie mingh gapv ninh nziaauc. Tất nhiên là mbuo mv bun oc. Nên Ziouv Tin-Hungh maaih nyungc mv muangx mbuo nyei waac, weic zuqc Ziouv hnamv mbuo, weic zuqc Ziouv za'gengh hiuv duqv nyungc-nyungc rõ ràng khi mbuo maaih nyungc mbuo ziouc hnangv naaiv. Nên maaih deix mienh gorngv hnangv naaiv, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, tov Ziouv nyungc-nyungc Ziouv bun nor, Ziouv bun ziex tỷ đô la nor, ih hnoi chắc chắn mv buatc ninh yiem hmien yiem hội thánh oc. Mv baac buatc yiem Las Vegas fai yiem haaix nor, mv yiem hội thánh oc. Nên thực ra Ziouv mv nyiemc leuc lorqc, mbuo ziouc laengz zingh Ziouv. Aamen, mienh muoz-doic. Maaih deix Ziouv mv nyiemc leuc, mbuo ziouc oix zuqc laengz zingh Ziouv, weic zuqc Ziouv hiuv haaix nor thời điểm longx nhất bun mbuo. Yie thậm chí gorngv hnangv naaiv, thậm chí maaih mbuo nyei seix zaangc zuqc tai họa nor mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv oc. Yie rất là khích lệ mbuo dongh buangh zuqc tai nạn yiem mingh cie lo haaix oix zuqc laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv mv zeiz gorngv bun yie ih hnoi tai nạn oc. Mbuo laengz zingh Ziouv, mv maaih Ziouv lorqc chắc chắn yie nyei zaux ndutv oc. Nhờ Ziouv yie kungx njutc zaux hnangv oc. Laaix se mbuo laengz zingh Ziouv aqv. Naaiv nyungc-nyungc mbuo oix zuqc mangc bieqc tích cực. Nên duih mbuo mangc nyei jauv oc. Nên oix zuqc gorngv ga'hlen mienh, duih meih nyei m'zing, meih nyei hmien mangc oc, Ziouv oc. Oix zuqc gorngv ga'hlen wuov deix, mbuo oix zuqc dangh Ziouv nyei ging bieqc m'zing oc. Nor mbuo baamh mienh nor za'gengh hnangv nor, mbuo dauh dauh liouh hnangv naaic. Mbuo luôn luôn thiên hướng bieqc tiêu cực oc. Nên maaih deix mienh gorngv hnangv naaiv, nếu giả sử maaih nor cuộc hẹn rất là quan trọng oc, maaih dauh yiem nor cuộc hẹn là mbuo thảo muộn nor hnangv nor, thông thường mbuo chắc là maaih nyungc rắc rối cuotv oc. Chắc chắn là dauh mienh mingh tai nạn phấn hnangv nor. Ít khi mbuo jangx taux nyungc, ov, hiuv duqv dauh gorx yangh jauv mingh duqv ndunh jiem ninh dorh nzuonx an oc. Cho nên đôi khi mbuo baamh mienh mbuo mangc hơi bị tiêu cực. Nên hnangv naaic, mbuo oix zuqc cần, oix zuqc goiv yienc mbuo nyei cách mangc faaux Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, zuov yie dih ganh dorn. Meih yaac mv hoàn hảo, mienh yaac mv hoàn hảo. Nên hnangv naaic aeqv, yiem mbuo nyei seix zaangc hiện tại naaiv, dù mbuo gorngv buangh kouv naanc, mbuo buangh kouv, meih oix zuqc mangc bieqc Ziouv Tin-Hungh đúng orqc. Yie oix gorngv hnangv naaiv, yiem mbuo nyei seix zaangc có thể mbuo buangh zuqc kouv naanc, nhưng se luôn luôn maaih dauh gauh kouv mbuo orqc. Yie jangx yietc norm gouv maaih dauh mienh, ninh ziouc buangh zuqc siouc kouv, ninh wuov ninh zunh doz. Ninh gorngv nor, ninh tov Ziouv bun ninh thoát khỏi nor buồn trầm uất laic. Ninh gorngv naaiv, ninh gorngv mbuox wuov dauh, trước khi tov Ziouv bun meih aeqv, yie đề nghị meih zoux nyungc gong naaiv. Nor meih cuotv bến xe bến tàu, meih buangh haaix dauh kouv nhất yiem laic, meih borngz dauh liuz nzuonx daaih liuz ziouc tov Ziouv bun meih. Và khi ninh cuotv mingh aeqv, và tự nhiên ninh buangh dauh auv dorh jienv dauh gu'nguaaz ngơ ngác wuov mv maaih haaix dauh zipv. Và sau khi ninh nzupc wuov dauh borngz ninh nzuonx aeqv, khi ninh daaux nzuonx aeqv, wuov nor dauh ong gorngv ninh mv cần tov Ziouv nyei aqv, weic zuqc yie liuz nor trầm uất nyei aqv. Nên thực sự yie nor bí quyết mbuo thoát khỏi mbuo nyei bệnh trầm uất nor, mbuo nzupc wuov dauh gauh kouv mbuo oc. Yie hiuv maaih deix mienh nor, zuqc haiz kouv diqv gaax dorn nor, heuc naaiv wuov, khi mingh zoux thành niên liuz hnangv nor, nzuonx ziouc thay đổi oc. Mv baac khi mbuo mingh hnangv naaic, mbuo ziouc hiuv duqv camv dauh cực kỳ kouv. Hnangv naaic lu wuov vẫn yêu đời hnangv naaic. Phát anh ninh chụp ảnh, maaih ziex dauh caux thanh niên yiem nor vùng, kouv ndongc laaih. Ninh chụp ảnh ninh tươi ninh jatv hnangv naaic. Trong khi mbuo yiem thành phố, mbuo yiem nhà lầu xe hơi maaih nyungc-nyungc, ziouc dorh nyanc dorh hnaaiv nor oc. Tùy mbuo nyei thái độ, mbuo nyei seix zaangc. Nên hnangv naaic, se gorngv mbuo kouv naaic, mbuo zuqc lorz haaix dauh gauh kouv, mv baac luôn luôn mbuo mangc laaix mbuo laengz zingh Ziouv. Nên fih ndaangc aeqv, yie ga'nyiec mangc bài giảng Nick oc, mbuo hiuv dauh dauh hiuv Nick oc. Mienh muoz-doic, se gorngv yietc dauh mienh hnangv Nick ninh vẫn yêu lungh ndiev naaiv, chắc chắn mbuo vẫn yêu, mbuo naaiv yêu đời oc, mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv rất camv. Nên hnangv naaic, mv maaih nyungc cớ để bun mbuo lầm bầm caux Ziouv oc, mbuo mv maaih cớ weic zuqc mbuo nzauh caux Ziouv oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv weic zuqc nyungc-nyungc. Thực sự khi gorngv taux laengz zingh Ziouv, yie gorngv hnangv naaiv, đôi khi mbuo nzauh mbuo jatv aqv, chỉ vì mbuo buatc haaix nyungc mbuo mangc duqv buatc. Jangx gaax mbuo mv maaih nyaanh, Ziouv bun mbuo nyaanh nor mbuo ziouc njien-youh. Mbuo tov Ziouv, mbuo mv duqv nor mbuo ziouc nzauh oc, mbuo kungx mangc bieqc vật chất hnangv, mbuo mangc haaix nyungc sei duqv hnangv. Nor mbuo zuqc mangc deix haaix nyungc gauh quan trọng deix oc, maaih Ziouv ban bun mbuo, se Ziouv Yesu. Mbuo mangc yiem Ba-cúc oc, yiem Ba-cúc, Ha-ba-cúc wuov ninh gorngv nor. Mbuo mangc yiem Ging-Sou oc. Yiem Haa^mbaa^kukc đoạn, da'faam zaang oc, Haa^mbaa^kukc da'faam zaang yie tov doqc oc, từ 17 wuov yiemc. Wuov dauh ong tiên tri ninh gorngv hnangv naaiv, dầu cây vả oc, và ninh se mv maaih biouv bun ganh nyor oc. Cây olive ninh mv sinh sản duqv, và mv maaih haaix nyungc lingh duqv cuotv ga'naaiv nyanc. Ba'gi yungh ziouc mingh koi ndaanh, mv maaih ngongh yiem dorngx oc. Mbuo tưởng tượng maaih laanh mienh zoux nongh aqv, mv nyungc jauv cuotv daaih, ziouc za'gengh nzauh oc. Mienh muoz-doic tưởng tượng mv norm ziouc mienh muoz-doic, yie nor doanh nghiệp phá sản nor. Nor se gorngv mbuo mingh zoux gong, mbuo mv maaih gong zoux, mbuo mất công, mbuo mv maaih thu nhập. Hoặc là mienh muoz-doic, meih mbuo ndaatc bieqc nor hoàn cảnh dorh Haa^mbaa^kukc lorqc, mv maaih bông trái, mv maaih kết quả, nyungc-nyungc zong ndeic bieqc mv maaih. Thì mbuo nyei thái độ là hnangv naaiv. Yie gorngv đa phần, yie yiem nor hoàn cảnh nor chắc chắn yie se nzauh. Chắc là yie mv yaac lamh mbamv geh Ziouv, weic zuqc yie hiuv maaih nzunc yie jouv lamh mbamv caux Ziouv. Tự nhiên yie căng thẳng, tự nhiên yie doix butv baengc nor. Tự nhiên yie doqc Ging-Sou yie phát hiện cuotv dân Israel lamh mbamv aqv. Yiem sa mạc ziouc zuqc ngaqc la'buo tự nhiên là yie tỉnh oc. Khi yie lamh mbamv lorqc yie ziouc koi gaengh bun Saadaan bieqc hoic nyei maengc oc. Deix laaix yie mv yaac lamh mbamv oc. Tự nhiên yie chuẩn bị lamh mbamv yie nzaanx mbangv nzingh bieqc baengh. Se gorngv yie buangh zuqc hoàn cảnh taux wuov dauh ong nor, yie ziouc mv yaac lamh mbamv oc. Weic zuqc yie ga'nziex dorngc zuiz, yie ga'nziex zoux hnangv naaic. Mbuo nyei za'baengx laaix gorngv, mbuo nyei za'baengx gorngv maaih quyền pháp oc, chắc chắn ma quỷ ziouc daaih taux mbuo nyei haic mbuo oc, chắc chắn. Yie nyei thái độ lorqc yie ziouc mv lamh mbamv. Yie nyei thái độ mv lamh mbamv caux Ziouv. Nhưng mà wuov dauh ong Haa^mbaa^kukc ninh gorngv hnangv naaiv, dongh hnangv naaic, yie se vẫn njien-youh yiem Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc ninh hnangv nor njien-youh duqv. Wuov dauh ong hnangv nor njien-youh. Naaiv gorngv naaiv, yie hớn hở khi Ziouv Tin-Hungh njoux, cứu rỗi yie. Ziouv Tin-Hungh laaix se Ziouv zoux bun yie hnangv doix ba'gi yungh, khiến bun yie mingh duqv mingh dorngx hlang nyei dorngx nor, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Mbuo maaih Ziouv. Yie laengz zingh Ziouv. Mbuo duqv Ziouv guangc zuiz. Yie laengz zingh Ziouv weic zuqc yie mingh gan jienv Tin-Hungh nyei jauv mingh duqv faaux tin-dorngh. Yie laengz zingh Ziouv weic zuqc Singx Lingh caux yie dongh yiem. Nyungc-nyungc, m'deix laaix Ziouv ceix fuqv bun yie, yie oix zuqc laengz zingh Ziouv bất cứ lúc nào. Và mbuo nyei seix zaangc, đáng ra mbuo ziouc zorqv yietc norm njien-youh niềm vui yiem mangc bieqc laaix. Ziouv nyei phép lạ cingx daaih duqv. Ziouc hnangv naaic, Ziouv nyei môn đồ, ninh mbuo mingh zunc mienv cuotv, và lu rất là njien-youh weic zuqc lu buatc Ziouv nyei phép lạ. Weic zuqc Ziouv gorngv mbuo nungx njien-youh weic deix jauv, oix zuqc njien-youh, meih mbuo ghi yiem mv ngaengc tin-dorngh. Meih se Ziouv Tin-Hungh nyei gu'nguaaz, meih se Ziouv Tin-Hungh Singx Lingh yiem, meih duqv meih nyei mbuox fiev yiem laaix sách sự sống orqc. Mặc dù yiem naaiv lungh ndiev mv maaih haaix nyungc cuotv, mv baac mbuo yaac njien-youh weic diuh jauv. Dongh ong Haa^mbaa^kukc laaic hnangv nor, ninh gorngv norm niềm vui, zorqv norm niềm vui yiem laaic cuotv daaih. Cho nên mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zuqc hoqc njien-youh nyei yiem laaic cuotv. Yie hnamv hnangv naaiv, yie từng yiem camv nor hội thánh zunh doz. Yie sienx gorngv maaih deix hội thánh, maaih deix hnangv nặng truyền thống orqc, luov mv sienx bieqc Ziouv, mv sienx Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo orqc. Laaix se heuc norm thái cực orqc, laaix ziouc mv doix Ziouv nyei waac orqc. Nhưng mà maaih deix hội thánh ân tứ, luov laaix ba'laqc tin ngưỡng eix, bun deix phép lạ laaix. Hnangv nor, đôi khi luov kungx njien-youh laengz zingh Ziouv weic zuqc luov Ziouv zoux, Ziouv bun yie nyaanh, Ziouv bun yie nyungc-nyungc, bun duqv, bun yie duqv njien-youh. Và đôi khi luov nor, maaih deix cốt lõi yiem gu'nyuoz, laaix luov duqv njoux, luov trở thành Ziouv nyei gu'nguaaz. Nên hnangv naaic mbuo có thể njien-youh, Ziouv zoux phép lạ bun mbuo, Ziouv nhậm lời mbuo nyei waac, Ziouv dongh haaix nyungc phước hạnh mbuo duqv nhận nyei, Ziouv, mbuo zuqc njien-youh, mbuo nyungc-nyungc Ziouv zoux bun mbuo, đời đời se Ziouv Yesu, laaix se laaix nyungc, haaix zanc mbuo se zuqc duqv. Aamen, mienh muoz-doic. Nên hnangv naaic aeqv, laaix mbuo zuqc hoqc haaix nyungc mbuo mangc mv buatc, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en. Nên hnangv naaic, mbuo nyei mối quan hệ caux Ziouv Tin-Hungh aqv, mbuo zuqc hiuv Tin-Hungh nyei en. Yie hnamv taux mbuo nyei hội thánh, mbuo ziouc oix zuqc hoqc hiuv, biết, jiu-baang nyei hoqc, en orqc. Mbuo yie laengz zingh Ziouv orqc. Yie laengz zingh Ziouv, yie se yietc dauh yiem naaiv jiu-baang, yie duqv Tin-Hungh nyei fuqv, yie duqv tăng trưởng yiem nor nhà thờ. Nor yiem nyei biauv mbuo ziouc oix zuqc laengz zingh Ziouv. Yietc dauh mbuo nyei die mbuo nyei gorx, đôi khi mbuo nyei sự phụ quá thường nyei orqc, mbuo mv đánh giá duqv diuh jauv. Nên đôi khi maaih deix mienh, mbuo oix mất haaix nyungc aqv, mbuo mất yietc dauh người thân nor, se hiuv mbuo thiếu hụt hnangv nor. Nên hnangv naaic, mbuo lúc ngắm may naaiv mbuo oix zuqc laengz zingh orqc, mbuo oix zuqc hiuv en orqc. Nên mbuo nyei seix zaangc hiện tại, dù mbuo hnangv nor, mbuo vẫn có thể hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en. Da'faam nor, mangc bieqc tương lai orqc, mangc mingh. Zoux hnangv nor mbuo mangc mingh Tin-Hungh nyei tương lai, mbuo hnangv hiuv Tin-Hungh nyei en. Yiem I^saa^laa^en Mienh đa số ninh mbuo mangc mingh tương lai, ninh mbuo mv mangc buatc norm miền đất hứa orqc, ninh mbuo mangc buatc norm mồ naaic. Ninh mbuo gorngv Ziouv weic Mose dorh ninh mbuo cuotv daaih opv laic fai? Zanc nyei ziangh nor xứ Ai Cập laaix mv maaih fai? Có nghĩa ninh mbuo mangc mingh tương lai mv buatc haaix nyungc, ninh mbuo buatc kouv hnangv. Zingh hnangv naaic, norm đồng vắng ziouc chôn vùi ninh mbuo daic nzengc orqc. Nên cũng rất là quan trọng mbuo mangc bieqc mingh tương lai, mbuo mangc buatc haaix nyungc, mbuo buatc tin-dorngh maiv, mbuo buatc ziangh maengc nyei dorngx maiv, meih buatc Ziouv Tin-Hungh laengz yiem laic nyei fai? Nor ih hnoi yie oix gorngv taux maaih dauh cô Nhàn, yie hiuv duqv ninh yiem Nga, weic zuqc yie hiuv duqv ninh maiv nzuonx Việt Nam naaiv haaix nor. Thực ra yie mbuo rất là bất ngờ orqc. Cô ninh hấp hối orqc, kungx maaih diuh tự nhiên, khiến mbuo suy nghĩ yietc diuh jauv, mbuo baamh mienh naaiv rất mỏng manh orqc. Đúng là mbuo yiem nor seix zaangc nor mbuo ziouc yiem tạm thời hnangv, zeiz mienh muoz-doic. Nên Ziouv zoux phép lạ njoux ninh mv zuqc từ cõi từ ra orqc, 10 hnyangx 20 hnyangx ninh ziouc guen aqv. Nên là thực ra mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv ziouc yiem dangh baav hnangv, ziouc yiem tạm thời hnangv. Mbuo baamh mienh doix nor mborngz, doix koi nor, Baulo ninh gorngv nor, mbuo kungx trông cậy bieqc naaiv lungh ndiev nyei jauv, mbuo mv mangc mingh Tin-Hungh, mbuo ziouc kouv nhất. Mbuo se yietc dauh mienh đáng thương orqc. Nên hnangv naaic, khi mbuo mangc vào tương lai, mbuo mangc buatc haaix nyungc? Mbuo mangc buatc mbuo nyei biauv đời đời yiem jiex ngaengc nyei fai? Mbuo mangc buatc ziangh maengc yiem tin-dorngh nyei fai? Và nếu mbuo mangc buatc diuh jauv, mbuo laengz zingh Ziouv, mbuo se hiuv Tin-Hungh nyei en. Nên hỡi mienh muoz-doic, thời gian ninh ziouc mingh siepv orqc. Ngay khi mbuo i gox ziangh kungx ziex hành yie mbuo mv cuotv, yie mbuo cảm thấy maaih camv nyungc orqc. Yie maaih ziex dauh gu'nguaaz fun, ninh gorngv naaiv, mbuo deix ziex dauh ngam duqv cuotv, da'nyeic hiuv jatv, hiuv mỉm cười orqc, hiuv, laaix zeix đúng laaix siepv orqc, mienh muoz-doic. Maaih dauh gorx ninh, từ lúc ninh nzuonx, hingv norm chiều xấp xỉ ninh gần 50 hnyangx, 60 hnyangx orqc, weic Ziouv bun ninh, ninh ziangh 70 80 hnyangx, mv gunv ninh vẫn nhanh chóng quỳ orqc. Cho nên mbuo nyei seix zaangc nhanh quỳ orqc. Zeiz nyei mienh muoz-doic. Đôi khi mbuo gui jangx mbuo ziangh duqv ndau-ndau yiem naaiv lungh ndau oc. Ninh tov bun mienh gorngv mbuox mienh muoz-doic hnangv naaiv, mv zeiz oc. Meih zuqc gorngv mbuox ga'hlen mienh, meih mv ziangh duqv doic-doic oc. Nên se gorngv meih mbuo lunx yiem naaiv gox nzutv siepv oc. Yie mv hiuv duqv gorngv yie haih hiv nyei biei baeqc, hiv yie duqv nyei biei baeqc nyei oc. Thời gian ninh trôi siepv oc. Nên mbuo zuqc mangc mingh tương lai, mbuo buatc haaix nyungc yiem tương lai. Khi mbuo gorngv taux tương lai, yie gorngv nor ih, mbuo zuqc hoqc nyinh, hoqc mangc. Và khi mbuo mangc buatc Ziouv nyei khải tượng, liuz mbuo ziouc hnangv nor, liuz maaih hnyouv hnamv Ziouv oc. Se gorngv mbuo mv mangc buatc mbuo nyei khải tượng, liuz mbuo trở nên lầm bầm oc, liuz mbuo trở nên thất vọng oc, liuz mbuo trở nên vô vọng oc. Nên khi mbuo jangx taux mbuo yiem jienv ih zanc nyei ziangh hoc aqv, mbuo nqa'haav yiem thời kỳ cuối cùng oc. Se gorngv sứ đồ Phao-lô, sứ đồ Phi-e-rơ gorngv nor, mbuo se ziangh yiem cuối cùng nyei ziangh hoc oc. Nên hnangv naaic, hạn định yiem norm lungh ndiev ninh ziouc jiex mingh. Nên ih zanc mbuo mangc buatc camv nyungc xung đột yiem naaiv lungh ndiev, bất ổn yiem naaiv lungh ndiev. Nyungc-nyungc m'deix jauv, Ziouv Yesu gorngv tiên tri là se thời kỳ cuối cùng se maaih nyungc jauv. Nên có thể gorngv thời kỳ cuối cùng là Ging-Sou gorngv Saadaan hiuv thời giờ ninh mv gaengh maaih camv, ninh mv maaih camv, dường như ninh tăng tốc ninh zoux ninh nyei gong. Nên hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei hội thánh là quá siepv, mbuo để ý mangc gaax, ninh zoux sutv siepv, thay đổi chóng mặt liuz mbuo mv tưởng tượng duqv. Weic zuqc thế giới thuộc linh là gấp rút hoàn thành oc, nyungc-nyungc yiem norm thế giới. Nên Saadaan ninh tăng tốc zoux ninh nyei gong. Nên hnangv naaic, khi yie muangx deix tiên tri gorngv taux thời kỳ cuối cùng aqv, thông thường liuz đều gorngv tai họa oc. Liuz gorngv người này sẽ làm cho người kia ăn. Nhưng maaih diuh jauv naaiv mbuo để ý Ging-Sou aqv. Mv zeiz kungx Saadaan tăng tốc, thời kỳ cuối cùng nor, Ziouv Tin-Hungh ziouc tăng tốc, zeiz nyei mienh muoz-doic. Nên Ziouv gorngv la'haaix nor, sự tối tăm bao phủ đất oc, bao bọc các dân oc, nhưng vinh quang của Đức Giê-hô-va soi rọi mbuo oc. Nên rõ ràng Saadaan zoux, Ziouv Tin-Hungh yaac zoux gauh henv jiex oc. Ziouv Tin-Hungh ziouc tăng tốc ninh nyei gong. Nên hnangv naaic, tùy mbuo nyei tâm trí, mbuo tập trung bieqc haaix, se gorngv mbuo tập trung bieqc haaix nyungc Saadaan zoux aqv, mbuo ziouc buatc vô vọng, mbuo buatc thất vọng, mbuo cảm thấy mv maaih tương lai, cảm thấy mbuo mv maaih njien-youh. Nhưng nếu mbuo mangc chú tâm bieqc Ziouv zoux bieqc tương lai nyei, chắc chắn mbuo hnyouv njien-youh, maaih baengh orn. Nên mbuo nyei đất nước Việt Nam naaiv, yie hiuv thậm chí maaih deix mục sư, maaih deix sienx Ziouv nyei mienh, lu kungx mangc buatc tương lai tồi tệ haic oc. Camv mienh cố gắng quăng mbuo nyei nước tìm lối biaux khỏi nor Việt Nam oc. Nhưng gorngv zien oc, yie mangc buatc klengh, yie mangc ih zanc se cơ hội bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se thời kỳ Ziouv zoux oc. Phấn hưng tái phát oc. Phấn hưng sẽ từ Bắc về Nam oc. Yie rất laengz zingh Ziouv weic zuqc yie ziangh yiem nor, duqv yiem nor địa điểm, yie yiem Việt Nam. Chắc chắn yie se mv bao giờ, mv maaih dự định rời Mỹ hài oc. Yie se yiem Ziouv an yie yiem naaiv. Weic yie jangx, yie oix mienh muoz-doic joux hnangv laaic oc. Mienh muoz-doic, mbuo nungc zunc gan ga'nyiec nyei mienh, mbuo hiuv Apc^laa^ham oc, khi mà sự sầu ninh buangh zuqc kouv naanc, ninh mingh biaux mingh taux Ai Cập, weic zuqc yiem nor dorngx baengh orn oc. Suýt nữa ninh mất auv, ninh nyei bải jaa oc. Nor laengz zingh Ziouv, Ziouv goux jienv ninh, dorh ninh nzuonx. Và taux thời kỳ ninh nyei gu'nguaaz I^sakc aqv, naanc ndoi taux oc, tất nhiên là ninh ziouc di cư quảng nor dorngx, mingh taux baeqc nor dorngx, baeqc nor nước oc, ninh định xuống Ai Cập, ninh gorngv naaiv, meih nungc rời khỏi naaiv, meih yiem naaiv yie se ceix fuqv bun meih. Nên quan trọng là meih, Ziouv an meih yiem haaix, meih nungc gan ga'nyiec nyei mienh oix zuqc tiux gan Ziouv mingh, Ziouv dorh mbuo hnangv nor mingh. Nên hnangv naaic, yiem nor dorngx aqv, yie mangc buatc camv nyungc kỳ lạ. Naaiv yiem daic Hà Nội naaiv, naaiv se yietc vùng rất là đặc biệt oc mienh muoz-doic. Nên maaih nzunc yie gorngv mbuox ziex dauh gorx-youz hnangv naaiv, yie cảm giác năm tới là xi nó năm chìa khóa oc. Yie mv oix yietc dauh nhân sự yiem naaiv lỡ mất nor hnyangx oc. Weic zuqc hnyangx naaiv se nor năm cơ hội oc. Se gorngv mbuo duqv huaax bieqc, mbuo se duqv nếm trải Ziouv Tin-Hungh nyei fuqv yiem thuộc linh, thậm chí nyungc-nyungc klengc. Nên hnangv naaic, se gorngv mbuo mangc bieqc nor thái độ klengc nor, haiz ei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc duqv njien-youh baengh orn oc. Mbuo ziouc maaih hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en. Và nếu mbuo mangc bieqc Saadaan zoux nyei, mienh muoz-doic, đảm bảo mbuo se lamh mbamv, mbuo se nzauh oc. Nên hnangv naaic, Ziouv maaih tương lai bun mbuo dauh dauh. Aamen mienh muoz-doic. Ziouv maaih bun mbuo dauh dauh. Ziouv maaih tương lai bun mbuo nyei thành phố. Ziouv maaih tương lai từng giai đoạn bun mbuo. Oix zuqc mangc bieqc laaix và hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei en. Norm ziouc mbuo lomh nzoih souv jiez sin, mbuo tov Ziouv oc. Yie đề nghị mbuo dành tí cai to thời gian oc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc. Thứ nhất, mbuo zuqc jangx Ziouv njoux mbuo yiem haaix cuotv daaih. Mbuo liệt kê phước hạnh Ziouv ceix fuqv bun mbuo. Yiem Ging-Sou gorngv, hỡi linh hồn ta, mbuo nungh la'kuqv Ziouv zoux bun mbuo nyei nyungc. Mbuo zuqc jangx, se gorngv mbuo mv maaih Ziouv, có thể mbuo nyei gia đình bải jaa nzengc orqc. Se gorngv mv maaih Ziouv, mbuo nyei seix zaangc ziouc waaic sic. Se gorngv mv maaih Ziouv, liệu ih zanc mbuo za'wuonc duqv ziangh yiem naaiv seix zaangc maiv? Và se gorngv mv maaih Ziouv, mặc dù nyungc có thể mv cuotv, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv, trống rỗng orqc, vô nghĩa orqc, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Sau đó, mbuo mangc bieqc hiện tại maaih nyungc kouv naanc, mbuo zuqc mangc tích cực yie laic. Mbuo zuqc mangc buatc Ziouv zoux nyei, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Khi maaih dauh, khi mbuo bun haaix dauh haaix nyungc, và laanh mienh hiuv maaih norm thái độ, maaih en zingh nor mbuo rất là oix bun orqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv norm thái độ biết ơn Ziouv ziouc bun mbuo, mbuo ziouc duqv gauh camv orqc. Và khi mbuo mangc bieqc tương lai, mbuo mangc buatc Ziouv nyei khải tượng. Mbuo mangc bieqc Tin-Hungh nyei khải tượng orqc. Haleluyaa. Haleluyaa. Ziouv aac, yie mbuo daaih taux Ziouv meih nyei nza'hmien. Yie mbuo tov Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih nhắc nhở yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, bun yie mbuo jangx taux Ziouv meih nyei hy sinh bun yie mbuo, meih nyei daic njoux yie mbuo. Bun yie mbuo jangx taux Ziouv njoux yie mbuo yiem haaix cuotv daaih. Bun yie mbuo nhận hiuv taux Ziouv Tin-Hungh luôn luôn yiem yie mbuo nyei nza'hmien, gapv yie mbuo yiem, bun Ziouv nyei phép lạ yiem yie mbuo seix zaangc. Maaih mv baac yie mbuo mangc mv buatc nyei, nhưng Ziouv luôn luôn yiem yie mbuo nyei ga'hlen. Borng yie mbuo mangc, bun yie mbuo mangc mingh tương lai, tengx yie mbuo mangc mingh tương lai oc. Bun yie mbuo maaih tương lai rạng ngời yiem Ziouv, nyungc-nyungc Ziouv, saam-saanx bun yie mbuo hnamv Ziouv meih. Yie mbuo nyei m'zing mv bao giờ mangc buatc, m'normh mv gaengh muangx haiz, hnyouv mv gaengh hnamv taux, tưởng tượng buatc taux deix jauv. Weic Ziouv là yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, zoux yie mbuo nyei Zaangc Diex wuov dauh Ziouv yiem yie mbuo seix zaangc. Tov borng yie mbuo nyei dân tộc, bun yie mbuo luôn luôn hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, nyei en, nyei en, nyei en, nyei en.